Azul akk fell-awen, azul akk fell-akent. Ssarameɣ aql-iken-id akk tgerrzem, kunwi akk d twaculin-nwen. Ih, aql-ik uxeddim, mais bon, uqbel ad ruḥeɣ ar uxeddim, sewwaɣ-d d acu i d-wwiɣ, ǧǧiɣ daɣen-ik-id ayen i ǧǧiɣ akk deg uxxam. Ad yečč urgaz-iw akken ad d-yagar izmer ad nečč deg yiḍ-agi azekka. Lmuhim, l'essentiel, sewwaɣ-d yiwet lmakla, ay acek-itt, d taxfifant, yerna ur teḥwaǧ aṭas, aṭas, aṭas n lweqt. Ihi, ma yella tebɣam ad teẓrem la recette n wass-agi-na, ddut-d yid-i, tebɛet-iyi-d, ad awen-d-sekneɣ ass-agi-na d acu i d-sewwaɣ. Di tazwara, xemmeɣ-as zzit uzemmur, ad s-rnuɣ ciṭuḥ n wudi. Ad s-rnuɣ ayaziḍ, ad t-ǧǧeɣ ad d-iqlu mliḥ, mliḥ, alamma iwenneɛ lqelyan. Sin wudmawen, i sin ad ten-qluɣ très bien. Atan iwqeɛ-itt yiwen ddḥis daxel-agi. La, la, la. Donc, vu que teḥma tmermiṭ-agi, lebṣel-agi gezmeɣ-t akkit akka d arqaq, ad s-xedmeɣ kan akka. Ad s-xedmeɣ akka. Donc, daxel tcekkart-agi-na d ẓrudeyya i sɛiɣ, uqbel akken ad ruḥeɣ ɣer Madrid, uqbel akken ad ruḥeɣ les vacances. Kkseɣ-tt akk, sirdeɣ-tt akk, sqecreɣ-tt akkit, gezmeɣ-tt akkit, xemmeɣ-tt ɣer ukunjilatur, akkagi wakken ur tt-id-ttafeɣ ara texṣer. Nekk d ur neṭṭqeɣ ara, ur ḥemmleɣ ara ad teqreɣ lmakla. Hata. Donc, ad d-rnuɣ ɣer dagi. Ad d-rnuɣ kan akkagi d lemṣaf. Voilà. Texṣer ara akk. D acu kan akka, ẓrudeyya ma tuɣal tkunjlit, tettuɣal ciṭuḥ fragile. Tettserriḥ i yiman-is. Ad s-rnuɣ iɛeqqaren, dagi sɛiɣ ifelfel aberkan, sɛiɣ ciṭ lqerfa, sɛiɣ lkurkuma, sɛiɣ skenǧbir, sɛiɣ lkemmun, u sɛiɣ lemleḥ. Ad s-nernuɣ lbaṭaṭa, gezmeɣ-tt kan akk akkagi, d tameqqrant. Ad ten-ḥerkeɣ akk s leɛqel. Ay, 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 qrib i ttuɣ yiwet lḥaǧa. Snat leḥwayeǧ, mačči kan. Rrand. Ḥemmleɣ rrand, ḥemmleɣ rrand. Ticcert daɣen-ik-id. Kan akken i ddmeɣ-d rebɛa tfednin ticcert, ddmeɣ-d kan lmus, skerfecɣeɣ-tent kan akk tikagina. Ad tent-xedmeɣ. Sɛiɣ lqernun, aql-i sallaleɣ-t akkit bien s waman, kkseɣ-as akk aman, rriḥa-nni n ukunjilatur et tout. Gezmeɣ tafsin. Ad as-ternuɣ. Dagi sɛiɣ tajilbant, tajilbant-agi daɣen-ik-id kkseɣ-tt-id, slaleɣ-tt akk, akk, akk s waman, aman n tyad. Ǧǧiɣ-tt un bon moment daɣen-ik-id deg waman n tyad, ad s-tekkes akk rriḥa-nni n ukunjilatur. Ata zazgeɣ-tt. Ad tt-id-rnuɣ. Ad ḥerkeɣ kan akka. Ad as-nernuɣ ciṭuḥ n waman. Voilà. Donc, ur bɣiɣ ara ad tt-id-ḥerkeɣ s tejɣelt. Akkagi wakken ur sefsayeɣ ara akk lxeḍra-nni nniḍen, ad s-d-xemmeɣ kan akka gata. Ad serɣeɣ aɣummu. Ass-agi-na aqerruy-iw dayen telfa, akken i qqarent akken temɣarin, telfa. Ad s-rnuɣ ciṭuḥ n meɛdnus. Tura ad ssexsiɣ i lgaz. Zemreɣ ad wen-d-iniɣ yenṣef tiggwin. Xaṭer lxeḍra-agi mačči d lxeḍra akk yettɛeṭṭilen i tiggwin. Donc tura ad t-id-ddmeɣ, ad t-id-xedmeɣ ɣer daxel uḍebsi-agi-na n lkuca. Kkseɣ tiqesbuḍin-agi, ad tent-gezmeɣ akka i wakken ad sɛuɣ listɛa akken ilaq daxel uḍebsi-agi. Aḍebsi lkuca, akken i s-qqarent temɣarin. Atah, tura mi tt-qeɛdeɣ akkit, tiqesbuḍin-agi ad tent-sserseɣ kan akkit akka. Ttaṭṭafent ala listɛa akkagi mliḥ, am akken i, ma rrint akken akk d tiqesbuḍin ɣef tikkelt. Atah. Rriɣ akk la sauce agar dagi. Par contre, ad t-ɣummeɣ, axaṭer-nni lkuca-yagi-na tettcɛal s ukessar s iwsawen, donc ur zmireɣ ara ad ceɛleɣ s ukessar kan, donc ad t-ɣummeɣ akkagi, wakken ur yi-d-ttegri wara iwsawen, mi tegga ad s-kkseɣ aɣummu, i wakken ad tt-ssizewɣeɣ s usawen, s lǧiha ufella. Ad s-rnuɣ le papier aluminium. Gutaɣ-tt uqbel ɣef lemleḥ. Telha ɣef lemleḥ, telha kan. Mi akken teẓram tajilbant, ẓrudeyya, lebṣel, ma tneqlu akk i ur s-nxeddem ara cwiṭ ifelfel neɣ tamiṭuct, yettas-d d aẓidan, yesɛa sskeṛ. Donc, ma nerna nsewwi-t s temses, ad d-iffeɣ d aẓidan. Ata, kagi ad awiɣ imekli s axeddim. Ur d-ttaɣeɣ ara les sandwichs. Argaz-iw ad d-ikcem s axxam, ad d-yaf lmakla. Ata. Widak i d-iseqsayen ɣef lkuca-yagi-na, berka ur d-inni ay acki-tt mliḥ mliḥ. Ata. Hop. Akka ttaǧǧaɣ-as toujours ssniwa-yagi-na n ukessar. Akkagi ma xedmeɣ leḥwayeǧ yesɛan la sauce, akk yesɛan le gras et tout. Mi ara neɣlen, ay neɣlen ar ssniwa-yagi-na, akkagi wakken ad netwayiɣ kan ssniwa-yagi-na. U sinon, axaṭer-nni wagi-na tikwal yettaɛer-iyi, ma sewwayeɣ akken deg-s tlata, rebɛa tikkal, netta ay d-ittenɣal, ur sɛiɣ ara lweqt ad tt-netwayiɣ. Après, tettuɣal yettɣar mliḥ mliḥ. Ilaq-as ciṭuḥ ukku. Zeɛma trumarkim ssaɛa-yagi, neɣ amek i txeddem? En fait, deg tilifun kan i d-tettban akkagi, ah? Tettruḥu tettuɣal akkit akkagi. Mi dagi-na normal, ur tettbuji wara. Attan d 9:14 dagi-na, ha. Amek i tettbuji dagi deg tilifun? Atah, kkseɣ-t-id deg lkuca. Lkaɣeḍ-agi kkseɣ-as-t-id si seglina. Rriɣ-t iruti-d akk ciṭuḥ uyaziḍ-agi-na. D asfeɛfeɛ. Aql-i en pause. Ad jebdeɣ lmakla-inu ad ččeɣ. D asneɛneɛ, acek-itt. Teffeɣ-d ay acek-itt. Ya Ṛebbi lkarim. Fubbaɣ lqahwa. Fubbaɣ lqahwa, Karima. Wala luglan akka am nekkini, toujours ad d-teǧǧem lḥaǧa ad tḥemmlem ar taggara. Kagi wakken ad tseǧǧem dessert. Ṭṭebsi. Ǧǧiɣ-d azgen n tfawet, ay as-ččeɣ d aneggaru. Llah, franchement, teffeɣ-d acek-itt mliḥ, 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 akken i tt-tebɣa akken lxaṭer. Donc, d acu ara wen-d-iniɣ, kul yiwen amek isewway, kul yiwen amek iḥemmel, kul yiwen d acu-t lgu-ines, kul yiwen i wacu mu yettaf lgu, hatah. Hatah, acu ara wen-d-iniɣ, ssarameɣ ihi la vidéo n wass-agi-nni teɛǧeb-awen, tella akk di lxaṭer-nwen. Wid iḥemmlen lqernun, tajilbant. Donc, d acu ara wen-d-iniɣ ihi, ma yella teɛǧeb-awen mliḥ, mliḥ la vidéo n wass-agi-nni, ur tettut ara ad s-txedmem akka yiwen uḥemmel, ǧǧet-d un commentaire, init-d d acu-tt lxeḍra akk i tḥemmlem. Hatah, d acu lxeḍra i tḥemmlem? Nekkini, ad wen-d-ripundiɣ uqbel ad kemmleɣ la vidéo-inu. Ḥemmleɣ akk lxeḍra, setteɣ akk lxeḍra. Bonjour, ça va ? Ça va, merci. Nɛawen-k. Setteɣ akk lxeḍra, setteɣ kullec sans hésitation. Donc ma yella teɛǧeb-awen mliḥ mliḥ la vidéo n wass-agi, ur tettut ara ad tt-tezzuzrem, ad tt-tespartajim akk widak i tḥemmlem. Tanemmirt.